Baro nunyima, atia pa hacharin. Yatam, baro nunyi aku. Si ojo ni. Apa ya baro nyima na? Baro kena nya. Raju olo jorga sini. Bo hal gilin anu istan. Koru kita kau nya. Koru kena air kena cho. Ni batu jila koi ke piero na. Iyo, miilanru ya taja kalau ni. Isi. Baro tu ero. Hanya sama dengan mana. Bunda tadi ke? Ha. Tangannya hati ma. Ya, itu. Aku nyolo nabi. Aku nyolo. Ya, jadi memang lah. Dachan to ka. Dachan to ka. Dachan. Dachan. Aku ajato kelo, ajato kelo, tahu, nanti aja menyo. Nunu kari si hang manya je ko akin da nya. Ya tahu, ya tahu. Koro koro. Yatam na hati ya ampanya pekin. Koro koro anu tapa. Hapi hakina chemolo. Hola. Ngep mana ho alyi bidatel ya? Thank you. Ke ni ni. Ke. Anya nii pada di kubiang ka. Kutu, kutu. Anya nya aku menang-menang lagi. Anya. Ya. Koro koro itu. Kunchi lama pun. Iya, ada si. Anya pakii. Kunti tak ada. Ma. No, no, so al. Anya dulu. Anya pakii. Anya pakii. Anya pakii. No, pakii labu mai. Ngunu nii video mo yede pala cho. Emyo. Anya pakii. Miilanru anu kape do. Ayo. So alyito. Ngek mana? Oh, okay, okay. So alyito ko nii mi. Chuma iso dado. Are makanya kalau haki. Ko ani. Ayo. Kan baro sejahar banyak Singwa ke. Ngajar buat ke hal do. Ngiika anyi. Anya? Anya ngimpa. Miilanru anu kape do ke. Anu kape do. Cek untuk dia tu boleh. Si ngeler buatannya, embar buatan. सेम सेम गलत ऐसा आगा सी। गलत पकड़ो। Siyo so alyito. गलत अच्छी अच्छी। Kone kuti kuma giila. Galat achi aja. Anyi ka anyi. Ngo aku da. Ngo da na. Ya, mi dua. Dua. नहीं नहीं, अयाम डाल दिया। डाल दिया। Anyi. Anyi, aku nyikma. Nyiwa mi bito, nyiwa mi. Hei, nyiwa ke. Nyiwa mi bito, hei, ato ya? Ke, ajato kelo. Yata, ajato kelo. Anyi. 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 Konye. Tu. Oh, ya. Three. Ke, ada. Ngeyi, tang tokol da ke. Anyi. Anyi. Double, double. Anyi. No, no. Anyi kii. Anyi. Ini kok nonton lagunya ma? Ada. Ini bacha. Anya pakii, anya ngimpa. Anya ini. Anya apa ma kita. Anyi ya. Anyi ya. Anyi aku. Anyi ko aku. Anyi. Okay, okay. Alyito. Hello, alyito. Miilan kape do ke?